Kyo di bơ̆n blom ni mo, i yai dep a FEBC, Lăng Manila, kưng Philippines, ple le hom, teng ku, cha pi wai ke ton che ha. Ram rung wa wai e ke i teng yau khap keng i, hom kyo di bơ̆n blom ni ton che na. E nang yau e teng yau, hom kyo nya khe ta ang ru mai e, pa di ui sngai. Tang sngai tau kia, sngai sene, sngai ta ning nui ha. E nang bơ̆n e teng yau lai, tang hom ku megahertz u phan, chu, phun phan. Khnyi an pung gai to, pung gai liu kơ liu pham ne bok. Khe se man tang megahertz u u chu, u phan. Tim gai to, tim gai liu kơ liu pham ne bok ha. Tang khap keng i le ni, ke i no de blom bia, nang ka bơ̆n blo. Ke i no nu no nyam, nang ka bơ̆n no tơ kơi. Au i mu nyi o, nang ple le hom, cha pi wai e ton che o. Koi tang, chu phu ki chu chau pia la ai. Ru se un du kun ma ta ya pi wai ke ton che ton i. Ke i koi kưng ku kưng doi, ton kưng ton long, ton di ton den. Ke i yau la teng yau kyo tra chau pia tang, khap keng i hom kyo di bơ̆n blom ni ton che ton i. E koi ksư me mo, de e bơ̆n la lop phe lop ran, de e bơ̆n kham cha cham cha ki chu meng la chau pia, ta se. Păng ta sngai ndi. Păng sing ksik sang klang de. Lom tara, ta pi wai ke sngai ndi. Kiam chau Luka, blak dang 4, blak de 1 to cham e. Chau Yêsu ma, he nu kum la da win nyin chi snga chau, chi la le hau da la leng em Yordan. I mu win nyin chau, chi te yung hau la po an chau pa, kheng biai pang da. An chi knya la, kun song kau yo klau pdi, 40 kơ sngai. Chu yam sngai ke kdi, an chau a hum ma pung hum si, wai bun hau ta sngai ke kdi, an chi kbian la pung hum. Kun ma ta ya pi wai ton che. I mu tang kheng kyo tara, le ni mu. Wai hoi chau Yêsu ta kham jep em tang em Yordan. Wai di i mu win nyin chi snga chau chi o yung hau. La chau Yêsu tang kheng biai pang dang. Cha nang kham chong pung hum, cha nang kham yo klau pung, yo klau kun song. I mu chau Yêsu ma, an katu knya. Kham la pang yo klau kun song, tang kheng biai pang dang ni, 40 kơ sngai. An chau kham chong pung hum, 40 kơ sngai. Ko mu ba jen. An chau, ko mu an mu de kơt pen ti i ni, nang hai kbiang kơ khai pu. Wat an ma nang hai la han kơ khai. Kham chong la 40 kơ sngai di. Kuda yo phun kơ sngai, e kham chong lei u sngai lei ma. Tu e kap nya, kơ be bu sing rai. To ta ba jen i mu, kun song ma, an hai na po mu ta chau Yêsu hai kbiang kơ khai pu. Bøn jen, an ji dayɔk klau la Jâu Yesu. Kak u an si an dadøh tø Jâu Yesu. Samay ka muh kɔn Jâu pia kai, ji sui de hang klun mau ni pin pang hum, ji hum. Kun song dayɔk klau. Dadøh tø Jâu Yesu ba jen. Kun mata ya pi wa e ton che. Kun song sama dayɔk klau yam biai blom e. I muh Jâu Yesu ma an nao bø muh tø Jâu Yesu hai ka biang ka kai pu. Ko muh ba jen an ma dayɔk klau bø da pang hum. An dadøh bø tø Jâu Yesu. May ka muh la kɔn Jâu pia. Sambay, ren de hang klun mau ni ka pin la pang hum ji hum, au tø, ba bai ma. Jâu Yesu au ren de ma pang døh kun song. Si Jâu Yesu wi døh bu tø kun song, sa tø tang kiam Jâu Luka, blok dang 4, blok de 4, an Jâu wi døh bu tø kun song. Ti i ni, au a sak i ma le lung pang hu. Im le lung kyo tara Jâu pia. Ko muh ba jen, kun mata ya pi wa e ton che. Tang keng ju ta sak e. I muh e i nyem an Jâu ma. Nang me un yam. Dayɔk klau. De kyo. Kun song tø. Tang keng ju ta sak e. I muh pang lo e. E lo ba me di. I muh kun song. An nao un bø kri kati. Che me kiak ba me di. An nang de. Oi le da kati. I muh Jâu Yesu ma, an nao bø muh tø Jâu Yesu hai ka biang ka kai pu. An ji dadøh tø Jâu Yesu. Ren hang klun mau ni nang ka pin ka mun. Hum la. May ka ka biang la ka bai ten jen. Te ren bø klun mau di nang pin ka mun hum la. Ba bai ma, Jâu Yesu au de ma an be. Jâu Yesu au de ma a kwang tø kun song. Wai di kun song ji sam yung ha bu. Pano ja, ji døh tø Jâu Yesu. Tø pan be may tø la tø. Jo ka chem ngai may. I muh keng ka tai ni. I muh kem ka tai ni. Pa pe me. Au nang de tø may. Samay ka gep au. Keni pa tø ru. Uk cha pa chi i muh kem tang keng keng ka tai ni pa pe me. Ang de ru tø may. De me me kene teng keni. E di muh. Kun song pang yok klau kun song. Kak e. Wai di Jâu Yesu ji wi døh bu tø kun song. Keng kiam tara kik døh un ba nyen. May lo le ru si. Jâu ka nya i muh Jâu pia. Lo le gep le an Jâu. Ko muh ba jen kun mata ya pi wa e ton che. Jo ko e tø teng ka tai ni. E nang ka tu un. Pang yok klau kun song gai miu gai cha. I muh pang pio teng ka tai ni bu døh. An i muh la kene teng ka tai ni ma. An sama de yok klau e. Ko muh ba jen. Ba bai ma tang keng kyam tra. I muh Jâu Yesu. Au de ma kun song bøn la yok klau an Jâu. Bø bu be kun song tø bai jen. Wai di kun song hai. Sam yung ha bu Jâu Yesu pa hlang Yerusalem. Ji de an Jâu goi jang pa chong Jâu pia di ja me do i. Ji da tø Jâu Yesu. Samay ka muh kon Jâu pia a kai. Yai tang ni wan yo le hang a kem. Simbai sam da la bai jen. A muh hu keng be kiam kik da un bai nyen. Jâu pia nang sui. Chang nang pa plang ke jok un po may. Nang ka bu lak jan may. Ke nang da tay ke jok un po may. A kiang nambat 3 ni muh. Kun song an da yok klau da po kyo tra Jâu pia. Eng da kun song au na kyo tra, kun song na kyo tra. An da tok po da kyo tra tø Jâu Yesu. Bun jen, si Jâu Yesu wi da bu tø kun song. Tang keng kyo tra Jâu pia da ple un. Ku cham tø Jâu pia me na. Bun jen i muh kun song ma. An hai la le ha po da Jâu Yesu u cha. Ji da kun ma ta ya, pi wa e ton che. Cho ki im ko e ta. Teng ka tai teng loka ni. An mem yau ka kai. Sa e rin la ka cham ta rim Jâu pia me. Kun song an sama kau e. Sa e nang te dih be tra ma. An hai rin po la kiang nang e ka bu meh no sing dih be tra. Nang e ka bu meh no sing ti nyau tra. An lai la kau. Nang e ka to ha la po anan. Khun song di an soi le lo, pi ndon, cha nang hao e pa Jâu pia. Ana sing de ma ti i ni, no Jâu pia. Ana sing de ma ti i ni, to kyo tra an Jâu. Ko mu ba jen, an to la kiet, to la kau, to la tut e, lak e ta si. Ana sing de ma sasana Jâu pia kata, to da ba jen. An to la yah, to la kau sese, to da ba jen. Kun ma ta ya pi wa e ton che ton i. I mu khun song ki yam un e, e i mu kon Jâu pia. An ki yam un sese. Yam un ton king ton kha. Bai po la wai nung pai nok fung mak. Tu me nung ka koh da fung. Tu me nung ka koh da fung mak di. Ko mu ba jen, kyo kun ta ke ani da ple un. Mak sa ka koh da fung, pen pang tut la wai. Ko mu ba jen, e ton che ton i mo. Sa e ka koh pa da an Jâu mo. Nang pen pang tut lak khun song tang khen jo ta sa e ha. Ko mu ba jen. Nang khun song ka bu bun de yo khlau e. Se lu bai. E lu lai da blom tra, tang kyo tra Jâu pia. Ton king ton kha. Yam hum e bu da. Yam i e bu da. Yam ren e ta jing kai bu da. E lu na lu kyo tra Jâu pia. Pang de ple un kyo sati ta e ta se. Ku de e mu ti i, i som ta khun song. Nang e mu i be pang yo khlau khun song. Teng e. To ba Jâu Yesu be khlo hao pang yo khlau khun song. Tang khen jo ta sa e ton che mo. De e be e khlo pang kau yo khlau khun song. Tang jo ta sa e. De e sma we. Tang da yoi pang sang khun song ta e ton che. Kum ba jen sing ka sik sang klang de kyo tra ta pi wa e ke. Pang ta sngai di mu le thin nyan ho. Ke i yau la tang yau kyo tra Jâu pia ton che ton i. Te e bu ne kham cha cham cha ke chu meng la Jâu pia ta se. Gento bong me ma, bole an chau nang na du pa pai me. No au pai kin dai, cha nang hom cha nang hep di ne. Bole an chau pia nang sang kiang, bole an chau pia nang ren pa pai me. Hu be cham klun yam nyan ni jo jo au mo le chau pia nang sung da jo sak au. Cha nang kum di nang im ye an chau da ku no nyam na. Jo sak au me pang ku be an chau u te pa pai me jo sak au ni. Nang to be lo chu ka du du. Pi wa e ke ti nyau lai khap ka ngi hom kyo di bum blom ni ton che ton i. Tang ke chu dang po khai ton che ton i. Pang ta khap ka ngi sngai di mu le thin nyan ha. Pi wa e ton che ton i. Te e bun long kwe nim Jâu. Te e bun long nok wa Jâu. Te e bun a kyu ke chu mung la Jâu ton che o. Pai nok bu e ti nyau lai blom tang sngai ban. Di nang bun e ta la ti nyau lai khap ka ngi hom ku di bum blom ni mu. Tang khnyi a megahertz 15.45, ka se man mu tang megahertz 11.15 ha. Pi wa e ton che, nak ti nyau de blom ton che o.